Model tolong dijilbabi di ujung deh. Soalnya aku buat video. Inilah nasi suka ini. Nek tahun akhir bulan belakang paling anu. Indah, fokus nanda. Jangan cepat puas ai, di mana nek salah diiloki agi, kurang rapi dirapi lagi. Nah, alap makan alas dia. Kacil lengkap, ah. Alap no alas dia. Wih, aslinya cantik. Oh, lak lanang, eh. Lak lanang. Lak lanang dia model kami kita. Ada lanang tu ni baik, kelas kami ke lanang isi kau ni lak main betine gale. Main betine gale, ingkir deh, tu dia. Nomor komat semua. Tolong jilbab dipakai, Dek, mana, walaupun model. Dide nak dimajuka nggak mundurke. Soalnya ini video akan dimasukkan ke YouTube. Kena aku lewat dai kalau gitu. Oh, nomor 1 dai kaba. Dai cangku tu masuk. Don't forget to like and subscribe. Ai, say hello. Say hello. Kok sampai jam 4 ya? Sampai jam, sampai sebelum Jumat. Jadi udah makan modelnya lah boleh nak balik. Halo, modelnya jilbabi belakang. Jilbabi, eh? Soalnya aku bikin video. Kagek dipublikasike, engkas berjilbab sepanjang masa, wah. Hoi, Dek, biar gigi jeme masak, mau kau masuk sini. Baru ini, Kak. Oh. Oke deh, oke deh. Sebentar, Bang. Mi api peh besan kah? Mi api peh besan. Jam ini dia rambutnya masih. Kan senyalok mau membuat menit. Jangan main di sini, kepak kalau ini. Alis anu Partai Komunis Indonesia. Alap no alis kala ye. Thank you. Yola ni men dia punya mentek dia ni. Mentek tai. Model 28 jari, ini dari Anji. Ya, aku nilai pula, hanya kele ada rombongan pengawas daripada kamu lah dinilai. Au. Alap na ya. Anu, cantik ni. Topeng. Nah, ini apa? Jam deh? Jam. Ini kan? Mana ni lawannya agak rangkup. Kamu mikut anu deh, tata rambut ya? Oh. Gelombang ini kele ya? Enggak. Ngapa kaca lah? Woi. Lah, dek fokus lagi. Anu ini. Kaba, kaba terus naik ke anu ter. Balik aku dorong ke belakang itu kan. Balik aku sama Bang. Balik aku. Lemak pun ngampar ini, eh. Lucu lah itu nak ke sana. Kita kan dek kelar anak-anak ni je belum ini, posisi ini. Eksik mungil nan ini model. Macam mana dia kan dapat duit meriah, jadinya kan halal. Cantik nah. Jadi Korea sananya kalau adik ikut ini, Kak. Adik kandung, Kak. Ini? Lain apa? Adik kenal ya? Cantik lah dia. Dia cantik, manis, cepat sebenarnya. Ini banyak ulang. Ya, belum kan, Yuk. Yuka, rapi-rapika lah. Ame dide rapi kumaluka kaba ke dusun. Pakai kuas, Dek. Jari. Dia lebih rapi kalau pakai kuas. Dek, kaban tu shading-nya lah itam ige. Kudai, Kak. Au, kan belum bedak. Bukan, caranya jangan dibedaki kudai. Bedak. Lapisi dengan dempul lagi. Dempul lagi. Au, kalau kaban njuk bedak, pas kaban lama melapisi dengan dempul, kele dia mulai putar. Sebenarnya, Kak, aku nurani kamu tu sebelum dempul dia. Au, hanya dempuli lagi. Tipis be dempul. Jadi dia kele pas lau dia susah mau kok dempul. Tarik, tarik, tarik. Cantik warna ni, kamu. Cantik. Aku ni angkat deh. Hah? Ide kamu tu alap. Perpaduan kamu warna tu alap. Ini cantik. Cantik? Cantik. Hai. Jadi kan saya polos mau. Polos ni kalau meloroti aja nih, polos. Meloroti lanang. Oh, udah polos-polos, eh. Menguras dompet lanang. Ayo, ini aja nih deh, seperti itu. Nah, nggak itulah deh. Kalau dia pas bepeluh, timbul dia. Ujung lagi aja dia, Kak. Lagi lah, udah. Depannya tambah lagi, depannya sini. Oke. Ini anak BMS, oh? Oh, Adel. Oh, Adel. Aku tu akan kurang lebih pas. Adel tu anu tu, Sopo Jarwo tu kan? Adel, Adel. Wih, itu memang harus di. Oh, pas ujian maksudnya. Nah, aku masukke YouTube. Doa, Dek, jangan nervous. Sesuai aku ya kau. Mana Yudi? Ada, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ini maluan ngumung kamu jadi model, Cek. Coba aja Elsa nek model pula. Yuk, macam model Elsa. Si model Ica. Kalau setengah bulan lagi lah pecah. Pokoknya sebelum raya aja lah. Hah? Dek cerel sama males dia. Ini kan geng anu, geng kapak. Geng kapak dek bepuluh anye. Mane Yudi dek kinak. Betina seorang tu lah kan kelas kamu ni. Jangan pula kau yang buat satu-satunya peserta laki-laki. Lah oke dah, eh. Wong nutis. Sedap, eh. Au lah. Netak gombak ni kan dulu gampang. Ini perawat-perawatan. Au. Kalau netak gombak ni kan, ni pertama tu mental ngecakke clipper tu. Kalau dia berani ngecakke clipper tu, itulah plus namanya. Kalau penting belum diakui kan clipper. Bila berani ngecak clipper paham lah kalau mak belajar gini. Hah? Bila berani ngecak wali pisau itu. Apa namanya? Tegalau. Anu, Lamalit Hamzah iya namanya. Lamalit Hamzah iya. Hamzah Hani. Itu di Yudi kan. Iya, iya. Kau di pelajaran itu sekolah. Nyadi Yudi. Siapa masuk rumah sakit? Masuk rumah sakit mana? Panggilan om. Ayo Emi, masuk YouTube dia ya. Hai Elsa. Nanti biasa itu dulu jangan. Aku udah suka banget. Ada lemak ige rumbungan ni langsung ini, aman diwek dulu tu praktek kedak ke palak jeme langsung tukak nah. Ada au, kan terjun langsung ke lapangan ame lok kami. Ame lok rumbungan ini kan belajar kudai. Tukak palak jeme, lom ka langsung diteruska, trauma kudai sebulan, au. Trauma kudai sebulan bae mangke ngulang lagi. Perubahan ini kan langsung berani kan? Hanya lah, minimal setahun. Au. Kalau mental ada di ngecakke alat tu, kamu kele ketagihan dewek. Ibarat tu malam kele na, ya, tepikir ngan kamu, ai pagi sapa lah nak netak na. Malahan lah itu pikiran anye. Kamu lah. Au. Yo wes ya, thank you. Kamu ada dipuji. Bajik kayo lah dai kaba, aku hidup mengkam dai kaba. Ini cantik lah warnanya, sumpah. Bukan. Boleh juara di dapur nih. Cantik lah kaba warnanya, sumpah. Ambil yuk, eh. Buka, eh. Terbalik ini, situ dia model kalau mau percaya. Jadi apa saja masuk. Oh, apa saja masuk. Terus kayak anjing apa dah sih? Dia nego ni terbalik, dia harus modelnya tanpa itu. Coba nak merekam deh, merekam deh kamu kok. Yang mana bahasa ni? Setengah, setengah, setengah. Bagi dua, tak apa-apa. Satu lagi, 88. Foto 88. Iya. Nah, dapat ini, cak ini jadi lain nih. Ini jam 10, Tiara dan Mira. Oke, ini ya, ada dua ya. Buat nama kalian, nama panggilan bae jadi. Jangan susah. Oke, kalau modelnya pegang, biar yang lain, ya, biar. Mana lengkap ya? Iya lah, baik apa? Ini tahu ada masuk. Ini pakai apa nah? Nah. Nek gaweka bae mi. Yo, cepat. Namanya tuh ini kali. Cacat. Mana dia foto? Kita muat video.